Insung Maicham, July tarik 8. Jesu'n thepna a tuak panina. Changtel: Mathai bung 4, chang 5 pat chang 7. Zia zaw chun Diabol chun khawthiangtho ah chun a puilut a, Pathian biakin sip zum ah chun a dinsak a, a kiang in, Pathian Chapa la hileh, chawmtha'n, la chungthu ah hin a vansawlchâk chu thu pian tin, a khut un hun dom in tiu in; chutichun, la keng in suang khat cha le sui kha pua'n la, ti zek gual ah khan, a ti. Jesu'n a kiang in, Lalpa la Pathian chian kin, ti a kizik ahi, a ti kit a. Diabol thepna gual hin Jesu chu Pathian biakin sip zum ah pat kichawm tha taleh, lei a tun ma in vansawlchâkte'n, Dom in tiu in, tichun, na kei lo in um thei ngei in a, a mutute'n le, Lopi sa'n tiu in, ngaisâng in, ti'n uh, a zuitu le tamtak um khawlaw dingin a ginchâk um hi. Jesu â ding ah le bawl ut um tho in a, maleh i Lalpa Jesu Khrista hi thilmak leh teptena ah kingak hi a doi ahi diak puai. Pathian nasepna ah hin thilmak leh lopi tak tak mu ding a um sek a, Pathian inle a lopina puandawna'n a mang sek hi. Lal Jesu'n le thilmak tamtak a bawl sek hi. A nasepna matchâk poimaw pen chu vang ahi puai. Thilmak leh teptena ah kingak hi a detlo zia a musa ahi. Ama ngei inle haksatnate leh thokna mang in Pathian na a sêm sek hi. Pathian Chapa himaleh, zia khawvel ah a nasepna chu thina'n a khâk ahi. Tu hun tiang ah hin Pathian in a mite mangchan thilmak leh sukdamna lopi tak takte ei musak sek a, i vangpha ma mau hi. Himaleh, zia bep chu i kingakna ding uh ahi puai. Thilmak leh lopi hin i hinkhua a zo bai lam ma ma, a nung ah le thilmak dang lam in kinêm zel sek uh ahi. Hun haksa leh thepna lian takte i tuak inle, Lal Jesu ah ginum tak ah Lalpa â ding ah i din zel ding uh ahi.